พี่น้องตังหลาย วันนี้เฮาก็มาอู้กันถึงเรื่องตี้ 23 เรื่องของโยนาห์ ก็มีคำถาม คำถามพี่น้องว่า ถ้าเฮาอยู่ในเฮือ แล้วก็มีลุ่มแฮงลุ่มโลงเกิดขึ้น และเฮาตังหลายก็พยายามที่จะจ่อยตั๋วเก่า คนตังหลายก็จ่อยกันเลาะ แต่บ่มีไผสามารถจ่อยมันสังได้เลย เฮาเฮ็ดมันซื่อ แล้วก็ถ้ามันลุ่มแฮงลุ่มโลงมันอันเฮาอยู่ในเฮือ แล้วมันปัดเฮาตกไปในน้ำแม่ทะเลนั้น เฮาคิดว่าเฮาอีหลอดตายก่อ พี่น้องเคยฟังเรื่องปลาโลงกินกุ้นเข้าเมือในตอง แต่ว่ากุ้นนั้นตายก่อ วันนี้เฮาได้มาเฮียนฮู้เรื่องนี้ด้วยกัน ในเรื่องของโยนาห์ พระเจ้าได้มาหาคุณจายคนหนึ่งชื่อว่าโยนาห์ พระเจ้านั้นได้บอกโยนาห์ว่า หื้อสูเมือตี้เมืองนีนาเวห์เน่อ แล้วก็หื้อเมือบอกคนตังหลายตี้อยู่ในเมืองนั้นว่า พระเจ้านั้นอิได้ทำลายเมืองนี้ เพราะว่าสูตังหลายนั้นเฮ็ดสิ่งตี้บ่ดี แต่ว่าโยนาห์นี้บ่ได้เฮ็ดตามกำตี้พระเจ้าบอก เพราะว่าโยนาห์นี้บ่มัก บ่ปึงใจ บ่ชอบคนตี้เมืองนีนาเวห์นี้ เพราะว่าเขาได้เป็นศัตรูกับหมู่คนเมืองตี้โยนาห์ได้อยู่นี้ แล้วโยนาห์ก็ได้จังหมู่คนนีนาเวห์นี้ โยนาห์ก็ได้ลงเฮือแล้วก็ หนีพระเจ้าไปแหมตางหนึ่งเฮ ตอนตี้คนตังหลายแล้วก็โยนาห์ได้อยู่เหนือเฮือ ได้อยู่กลางน้ำแม่ทะเลนั้น และยามนั้นก็ได้เกิดลุ่มแฮงลุ่มโลงเกิดขึ้น คนตังหลายตี้อยู่เหนือเฮือนั้นก็กั๋วตกใจและปากั๋นนั้นจ่อยกั๋น เอาเข้าของตี้เขามีนั้นจ่งออกจากเฮือ เพื่อว่าหื้อเฮือมันเบา แล้วเขาก็ฮ้องขอพระเจ้าของไผของมัน เขาก็ฮ้องขอพระเจ้าของเขา ขอหื้อจ่อยบังลอ คือลุ่มแฮงนั้นหยั่งลอ แต่ก็บ่มีสังเกิดขึ้น ลุ่มก็ยังแฮงอยู่ และเขาก็ได้หันว่า จายคนนี้โยนาห์เนี่ย มันได้เฮ็ดสัง แล้วขึ้นเมือนอนหลับอยู่ตี้ใต้เฮืออยู่นั้น เขาก็เลยมาหาโยนาห์ แล้วก็ได้มาอู้ว่า ก็สูก็ซื่อมานอนหลับมันอี้อยู่ ลุกขึ้นลอ ไหว้วอนต่อพระเจ้าตี้สูได้นับถือน่ะเนาะ เผื่อว่าพระเจ้าตี้สูนับถือเนี่ยจะได้จ่อยเฮา และโยนาห์ก็ได้บอกเขาว่า เฮาเนี่ยได้เจอนับถือพระเจ้าตี้สร้างฟ้าสวรรค์ และแผ่นดินโลกนี้ อันลุ่มโลงนี้ตี้ได้เกิดขึ้นนั้น ก็เป๋นเพราะว่าตั๋วเฮาเองนี่เลาะ เพราะเฮาบ่ได้เจอฟังกำของพระเจ้า คนตังหลายก็ได้อู้ว่า แล้วเฮ็ดมันซื่อ ตี้เฮาตังหลายได้เฮ็ดหื้อลุ่มแฮงลุ่มโลงเนี่ย ได้มันหยั่งลง โยนาห์ก็ได้อู้กับเขาว่า เอาเฮาเนี่ยจ่งลงเมือในน้ำแม่ทะเล แล้วลุ่มแฮงโลงเนี่ยก็จะหยั่งลง แต่เขาตังหลายนั้นก็บ่กล้าจ่งโยนาห์ลงในน้ ำ เพราะว่าเขากั๋วมีบาปติดมือเขา ถ้าเขาจ่งโยนาห์ลงไปต๋ายแล้ว แล้วสุดท้ายเขาก็บ่มีตางเลือก เขาก็ได้จับโยนาห์นั้นจ่งแฟดเมือในน้ำแม่ทะเล เมื่อเขาจ่งโยนาห์แฟดลงเมือน้ำแม่ทะเลแล้ว ลุ่มโลงนั้นก็ได้หยั่งลง และเขาตังหลายหันนั้นก็ได้กั๋วในพระเจ้าของโยนาห์ ตอนตี้โยนาห์ได้อยู่ในน้ำทะเลนั้น พระเจ้าก็ได้หื้อปลาโลงมากิ๋นโยนาห์เข้าไป และโยนาห์นี้ก็ได้อยู่ในต๊องปลา 3 วัน 3 คืน เมื่อโยนาห์ได้อยู่ในต๊องปลานั้น เขาก็ได้อธิษฐานสารภาพกับพระเจ้า และเขาก็จัดเจอฟังพระเจ้า และพระเจ้า ก็ได้หื้อปลาโลงนั้นคายโยนาห์ออกมาไปไว้ตี้ฝั่ง โยนาห์ก็ได้เดินทางเมือยังเมืองนีนาเวห์ต๋ามกำตี้พระเจ้าสั่งนั้น และโยนาห์ก็ได้บอกกับเจ้าเมืองนั้นว่า แหม 40 วันพระเจ้าอิทำลายเมืองนี้ละเน่อ แหม 40 วันพระเจ้าอิทำลายเมืองนี้เลาะ โยนาห์ก็ได้ฮ้องบอกกับเจ้าเมืองตังหลาย ตั้งแต่หัวบ้านไปถึงหางบ้าน ใจ๊เวลาอยู่ 3 วันในก๋านเป่าบอกกับคนตังหลาย และหมู่กษัตริย์แล้วก็เจ้าเมืองนีนาเวห์ได้ฟังกำแล้วก็ เขาก็ได้กลับใจ๋จากตางเก่าของเขาตี้เฮ็ดสิ่งตี้บ่ดีใจ๋นั้น และเขาก็อดข้าวอดน้ำสารภาพบาป แล้วก็นุ่งผ้ากระสอบ เพื่อจะแสดงถึงก๋านกลับใจ๋ของเขา และพระเจ้าก็ได้ฟังกำขอของเจ้าเมืองนีนาเวห์นั้น และพระเจ้าก็บ่ได้ทำลายเมืองนั้น และโยนาห์ขึ้นปอใจ๋ และเกลียดต่อพระเจ้าตี้พระเจ้าบ่ได้ทำลายเมืองนั้น เพราะว่าโยนาห์นั้นได้จังคนตี้อยู่เมืองนีนาเวห์เนาะ เขาก็อู้กับพระเจ้าว่า ว่าเลาะพระเจ้านั้นมีความฮักเมตต๋า พระเจ้าจะบ่ทำลายเขาแหละ ถ้าเขาได้กลับใจ๋ปอกมาหาพระเจ้านั้น หื้อข้อยนั้นต๋ายเหียเลาะ พระเจ้าก็ได้อู้กับโยนาห์ว่า โยนาห์ อันตี้สูเกตอยู่เดี๋ยวนี้มันดีอยู่แหละ และโยนาห์ก็ออกจากเมืองนั้นไปอยู่ตี้ดอยสูง แล้วไปถ่าต้องนึกว่าพระเจ้าเฮ็ดสังกับเมืองนั้น เมื่อเขาอยู่ตี้ดอยสูงนั้น พระเจ้าก็หื้อต้นไม้ต้นหนึ่งใหญ่ขึ้นมา ได้มีหุ้มหื้อโยนาห์ได้อยู่ และเจ้าวันหนึ่ง พระเจ้าก็หื้อมีหนอนตัวหนึ่ง ได้มากินเฟยไม้นั้น จนว่าต้นไม้ต้นนั้นมีเฟยไม้โดนหนอนดอยสะหมด และแดดก็ฮ้อน และโยนาห์ก็เกลียดแหม และขึ้นอู้กับพระเจ้าว่า หื้อข้อยตายเลาะพระเจ้า และพระเจ้าก็ตอบโยนาห์ว่า ต้องนึก กอไม้ตี้สูบ่ได้ปลูกมาเนี่ย สูยังเสียดาย ต้องกุนเมืองนีนาเวห์นี่เนอ มีปิ้นแสนกว่ากุนนี่ กุนตังหลายเนี่ยบ่ฮู้จักอันใดค้อนซ้าย อันใดค้อนขวา และมันได้กลับใจจากต่างตี้เขาเฮ็ดมาต่างตี้บ่ดีบ่งามใจนั้น และหื้อเฮาทำลายเขาได้หมื่นซื่อ เฮามาต้องกันเนอ จากเรื่องนี้นั่นน่ะ พระเจ้าของเฮานั้นเป็นพระเจ้าหมื่นซื่อ อันตี้เฮาหันนั่นก็คือว่า พระเจ้านั้นเต็มไปด้วยความเมตตา ความฮัก เมื่อพระเจ้าหันว่ากุนตี้เฮ็ดอันบ่ดีบ่งามใจนั้น เมื่อเขาได้กลับใจ ปอกมาหาพระเจ้าแล้ว พระเจ้าก็หื้อโอกาส เหมือนเจ้าเมืองนีนาเวห์นั้นตี้เขาได้กลับใจ พระเจ้าได้บอกเขาไว้อ่อนแล้วว่า เนี่ย พระเจ้าจะทำลายเนอ แหม 40 วันเนี่ย พระเจ้าจะทำลายเมืองนี้ กู้วันนี้พระเจ้าก็ได้หื้อโอกาสกุนตังหลายตี้จะได้กลับใจ ปอกมาหาพระเจ้า แหมอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยฟังกำอธิษฐาน เมื่อเจ้าเมืองนีนาเวห์นั้นอดข้าวอดน้ำ อธิษฐานไหว้วอนกับพระเจ้า ขอกับพระเจ้า พระเจ้าก็ได้ฮู้ในจิตในใจของเขา พระเจ้าก็ได้ฟังกำขอกำอธิษฐานของเขา พระเจ้าได้ฮู้กำอธิษฐานของเฮา เมื่อเฮาไหว้วอนกับพระเจ้าจากใจของเฮานี้ เมื่อเฮาอู้กับพระเจ้าโดยใจแท้ใจจริงของเฮาในการอู้กับพระเจ้า พระเจ้าก็ได้ยิน พระเจ้านั้นฟังกำของเฮา และพระเจ้าก็ยังฮู้ว่าเฮาต้องการสังในชีวิตนี้ สังเป็นสิ่งตี้จ๋ำเป๋นในชีวิต พระเจ้าก็ฮับฮู้ แหมอันหนึ่งก็คือว่าพระเจ้านั้นมีอำนาจ พระเจ้าเป็นผู้สร้าง ว่าลุ่มโลง ว่าน้ำแม่ทะเล ลุ่มโลงนั้นว่ามันแห้ง แล้วอยู่ๆมันก็ยั้ง แล้วก็ว่าปลาโลงตี้มากินเอาโยนาห์เข้าไปอยู่ในต้อง กู้อย่างนั้นก็ได้เจอฟังพระเจ้าหมด เพราะว่าพระเจ้าเป็นกุนสร้างกู้อย่าง ว่าในแผ่นดินโลกหรือว่าฟ้าสวรรค์ สัตว์กู้อย่างสังก็ฟังพระเจ้า เฮาจ๋ำได้ก่อพี่น้อง ตี้พระเจ้าได้สร้างโลกมาตั้งแต่แรกนั้น สัตว์ตังหลายก็แม่นตี้พระเจ้าสร้างมา กู้อย่างก็ได้ฟังกำของพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้านั้นมีฤทธิ์อำนาจเหนือสิ่งตังหลาย พระเจ้าเป็นกุนสร้าง หมู่อันสิ่งตังหลายนี้ แหมอย่างหนึ่งก็คือพระเจ้านั้นต้องการให้มนุษย์กุนเฮานั้นเจอฟังพระเจ้า แล้วก็เฮ็ดตวยกำตี้พระเจ้าบอกนั้น เหมือนโยนาห์ตอนแรกนั้น พระเจ้าบอกเขาเลาะ แต่เขาก็บ่ฟังกำ และพระเจ้าก็บ่ปอใจเขา และหลังจากตี้โยนาห์ได้ฟังกำของพระเจ้า และกุนตังหลายนั้นก็ได้ฮับความรอด ได้ฮับก๋านจ้วยเหลือจากพระเจ้า ก็คือเขานั้นได้หันจากสิ่งตี้บ่ดี ก๋านจั่วร้ายของเขา เพราะว่าพระเจ้าเป็นกุนพิพากษา กุนลงโทษ สิ่งตี้บ่ดีตังหลายในโลกนี้ วันหนึ่งก็จะถูกพระเจ้าพิพากษา ความบาป ของเจ้าเมืองนีนาเวห์ตังหลายนี้ตี้เขาได้เฮ็ด เมื่อเขาบ่กลับใจ เขาก็จะถูกพระเจ้าพิพากษา ภายใน 40 วันนี้ ถ้าบ่กลับใจ พระเจ้าก็จะพิพากษาลงโทษแล้วเนอ โยนาห์ได้ไปบอกกับเขาไว้ เพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าตี้บริสุทธิ์ บ่สามารถเฮ็ดให้ความบาปนั้น มันลอยนวลได้ และพระเจ้าเป็นพระเจ้าตี้ยุติธรรมในก๋านพิพากษา เฮามาต้องกุน กุนเฮาเป็นกุนบาป จ้วยเหลือตั๋วเก่าบ่ได้ แม่นก่อพี่น้อง เฮาได้หันจากกุนตังหลายตี้อยู่เฮือกับโยนาห์เมื่อเกิดลุ่มโลงนั้น เขาพยายามตี้จะจ้วยตั๋วเก่า พยายามฮ้องหาพระของเขาตี้เขานับถือ หื้อมาจ้วยพ่องเน้อ แต่ก็เฮ็ดบ่ได้ จ้วยเขาก็บ่ได้สักอย่าง และเจ้าเมืองนีนาเวห์ตังหลายนั้นก็เป็นกุนบาป เฮ็ดสิ่งตี้บ่ดีมใจ เฮ็ดความผิดความบาป แล้วก็จ้วยเหลือตั๋วเก่าบ่ได้ ก็สมควรตี้จะได้ฮับ ก๋านพิพากษา ได้ฮับโทษ จากก๋านตี้เขาเฮ็ดบ่ดีนั้น ถามได้ฮับความเมตตาจากพระเจ้า มันก็อีกปิ้นมันอีก มนุษย์เฮาต้องสารภาพบาป กลับใจปอกมาหาพระเจ้า ถึงจะได้ฮับการยกโทษจากพระเจ้า เจ้าเมืองนีนาเวห์นั้นได้อดข้าวอดน้ ำ อธิษฐานไหว้วอนกับพระเจ้า การอดข้าวอดน้ำไหว้วอนกับพระเจ้า เอาขี้เถ้ามาห้อยโต เอาผ้ากระสอบมานุ่งนั้น มันได้แสดงออกถึงการกลับใจ เขาได้แสดงออก ได้หันว่า เออ ตัวเขานี้ได้กลับใจจากสิ่งที่เขาเฮ็ดบ่ดีแล้วเนอ เฮาก็ได้หันว่า พี่น้องเอ๋ย กุนนี้เมื่อมาฮอดจุดจุดหนึ่ง เมื่อเขาได้เฮ็ดความผิดบาปนั้น และเขาได้กลับใจ สิ่งที่เขาเคยเฮ็ดดีมใจนั้น มันก็ได้เปลี่ยนไปในตางที่ดี เมื่อมใจก็กลับใจกับปาก แต่การเฮ็ดการกระทำของเขาก็ได้เปลี่ยนไปโดย หลายเตื้อเฮาก็บอก เออ เฮาก็เสียใจ เฮาเฮ็ดอันดีมใจไปหลอ เฮาก็อู้ได้ แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดออกมาหื้อหันว่าเฮากลับใจหรอก อันนั้นก็ปิ้นกากำอู้กำจาของเฮาได้ แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดออกมาหื้อหันเลย ว่าเฮานั้นกลับใจ เฮาลองมากึ๊ดตองเนิมเดียว พี่น้อง เฮาได้กลับใจจากสังพองหลอ จากตางที่มันดีมใจนั้น และเฮานั้นได้แสดงออกมาหื้อหันว่า เออ นี่เฮากลับใจแล้วเนอ มนุษย์กุนตังหลายต้องเจอฟังพระเจ้า ถึงจะปิ้นตี้ปอใจของพระเจ้าได้ เหมือนกับโยนาห์นี้ที่พระเจ้าได้ใจ๊เขาเมือนีนาเวห์ แต่เขาเฮ็ดบ่ซื่อ แต่เขาได้หนีพระเจ้าไปแหมตางหนึ่งเฮ พระเจ้าบอกเมือตางนี้เนอ แต่โยนาห์ขึ้นได้เมือแหมตางหนึ่ง แต่สุดท้ายเขาหนีได้ก่อ เขาก็หนีพระเจ้าบ่ได้ พระเจ้าก็บ่ปอใจในสิ่งที่เขาเฮ็ดมันอั้น และเขาก็หนีพระเจ้าบ่ได้ตวย เพราะว่าพระเจ้านั้นอยู่กู้ตี้ บ่ว่าตี้ไหน แล้วก็หมู่กุนเมืองนีนาเวห์ตวย ถ้าเขาบ่ได้กลับใจ บ่ได้เจอฟังพระเจ้า ไอ้ 40 วันที่โยนาห์ไปประกาศนั้น ถ้าเขาบ่ได้กลับใจนั้น เขาก็บ่ปู้นแน่นอนละ จากการที่พระเจ้าจะลงโทษ กู้วันนี้ก็เหมือนกัน เฮากู้กุนก็ต้องกลับใจจากสิ่งตังหลายที่เฮาเฮ็ด อันดีมใจนั้น เฮ็ดสังที่ผิดต่อพระเจ้า ผิดต่อหมู่เพื่อนบ้านเฮานี้ เฮาก็ต้องกลับใจสารภาพขอโทษกับพระเจ้า แล้วก็จะบ่เฮ็ดแหม เฮากลับใจกับปากบ่ปอ เฮาก็ต้องแสดงออกมาหื้อหันตวย ตึงจะปิ้นตี้ปอใจของพระเจ้าได้ บ่ว่าเฮากุนตี้เจอพระเจ้าแล้ว ตี้ว่าปิ้นคริสเตียน บางเตื้อเฮาก็เฮ็ดสิ่งตี้บ่ดีมใจ เฮาก็ต้องอธิษฐานขอโทษกับพระเจ้า แล้วก็ต้องแสดงออกการกระทำว่าเฮาจะบ่เฮ็ดแหมหรอก เพราะเฮาอยากปิ้นลูกของพระเจ้าตี้เฮ็ดหื้อพระเจ้าปอใจ พระเจ้าต้องการหื้อเฮาเจอฟังพระเจ้า แล้วก็ มีชีวิตตี้บริสุทธิ์ เพื่อถวายเกียรติหื้อพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าปิ้นพระเจ้าตี้บริสุทธิ์ แหมอันหนึ่งก็คือว่ามนุษย์ต้องประกาศ แล้วก็แบ่งปันอู้เรื่องราวของพระเจ้าหื้อกุนตังหลายได้ฮู้ เหมือนอย่างโยนาห์นี้ ตี้พระเจ้าได้บอกว่าเมือเนอ เมือเมืองนีนาเวห์นี้ เมือประกาศ เฮาก็ต้องปิ้นมันอั้นเหมือนกัน ต้องไปประกาศเรื่องพระเจ้าหื้อกุนอื่นได้ฮู้ หื้อกุนได้กลับใจมาหาพระเจ้า เมื่อเขาได้ยินแล้วเขาอีกลับใจหรือบ่กลับใจ นั่นก็ปิ้นเรื่องของเขากับพระเจ้า หน้าตี้ของเฮาก็คือออกเมือประกาศ ก็เหมือนหน้าตี้ของโยนาห์ตี้พระเจ้าบอกหื้อเขาออกเมือ เมือบอกเมือกล่าวเมือประกาศอย่างเดียวบ่อั้นเลาะ เมือประกาศว่า เออ 40 วันแล้วพระเจ้าทำลายแล้วเนอ และอันตี้เหลือนั้น เดี๋ยวพระเจ้าก็จะทำงานในจิตใจของมนุษย์กุนเฮานี้ ต่อไปเฮามาตองเนื้อในเรื่องของการงานผีมารซาตานนั้น ตี้เฮาหันก็คือว่า เออ บ่หื้อเฮานั้นได้ฮักศัตรูของเฮา เพราะว่าโยนาห์นั้นจั้งหมู่กุนนีนาเวห์นั้น เมืองนี้กับหมู่กุนอิสราเอลนั้นได้ปิ้นศัตรูกัน ก็เลยเฮ็ดหื้อโยนาห์นั้นได้จั้งเขา เมื่อเขาจั้งเขาบ่ชอบแล้ว ก็ใค่หื้อศัตรูของเขานั้นถูกพระเจ้าลงโทษ ถ้าเฮาจั้งเฮาบ่ชอบไผ มีศัตรู เฮาก็ใค่หื้อศัตรูเฮานั้นโดนทำลาย ก็เหมือนโยนาห์ โยนาห์บ่ชอบหมู่กุนนีนาเวห์ ก็ใค่หื้อเขานั้นโดนทำลาย เฮาก็อิตกปิ้นเหยื่อของหมู่ผีมารซาตานตี้มาใจ๋เฮา เฮากึ๊ดมันอีก เฮานั้นบ่ถ้าได้ปิ้นมันอั้น ผีมารซาตานนั้นอยากจะทำลาย อยากจะฆ่ากุน เฮานั้นฮักศัตรู แต่ว่าพระเยซูนั้น เฮาฮักศัตรูของเฮา เฮาปินมันอีกก่อ คือว่าถ้าต้องเนอะ พระเจ้าอีลุงโทษเขามันซื่อ เฮาได้สะใจ เฮาปินมันอีกก่อ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ มันถ้าปินมันอีกเนอะ พี่น้อง เฮาตังหลาย เฮาหันแหมอย่างหนึ่งก็คือว่า ผีมารซาตานนั้น เป็นกุนที่อยู่ตังหลัง ที่เฮ็ดมันอีก โยนาห์นั้น เขาเมือเมืองนีนาเวห์ เมื่อตอนแรกที่พระเจ้าได้สั่งนั้น อันนั้นก็คือเป็นการที่เขาบ่ยอมเจอฟังพระเจ้า บ่ฟังเสียงที่พระเจ้าบอก หนีมาแหมต่างแห การที่เฮาบ่ฟังเสียงของพระเจ้านั้น ก็เป็นผีมารซาตานนั่นแหละ เป็นตัวเฮ็ดให้จิตใจเฮาบ่ฟังพระเจ้า ผีมารซาตานเนี่ยอยากให้เฮาตาย เหมือนที่โยนาห์นั้นได้อู้ว่า ข้อยตายให้ดีกว่า ที่ข้อยอยู่มันอีนี่ เฮาเคยกึ๊ดก่อพี่น้อง มันมีเหตุการณ์สังในชีวิตของเฮา ตายให้ดีกว่าก้า หรือว่าเฮ็ดให้เฮานั้นอยากตาย ถ้าไปกึ๊ดมันอัน ถ้าเฮามีกำกึ๊ดว่า เออ ตายให้ดีกว่า หรือว่ากำกึ๊ดที่อยากจะตายนั้น ก็แสดงว่าเฮานั้นได้ถูกผีมารซาตานนั้นได้หลอกเฮา เฮาได้มีกำกึ๊ดมันอีก เฮาได้กึ๊ด เออ ชีวิตนี้บ่มีค่าหรอก หวยอยู่ไปแหมสัง แต่อันความจริงแล้ว พระเจ้านั้นมีทางออกให้กับกุนเฮา พระเจ้าพระเยซูได้มาตายแตนเฮา เพื่อเฮานั้นได้มีชีวิตอยู่ เฮาบ่ต้องมีกำกึ๊ดที่ว่าอยากตาย ชีวิตของเฮานั้นมีค่า แต่หมู่ผีมารซาตานนั้นมาหลอกเฮา เฮากึ๊ดว่า เออ ชีวิตเฮาบ่มีค่าสัง ตายให้เลาะ บ่มีค่าสังแดะ ซุนี้ มันนี่มาหลอกเฮามันอีก ถ้าเฮามีกำกึ๊ดที่บ่ดีมันอีก คือเฮาอธิษฐาน กับพระเจ้า ให้พระเจ้านั้นทำงานในจิตใจเฮา เพราะว่าผีมารซาตานนั้นมันได้หันคุณค่าในชีวิตของมนุษย์เฮานี้ เฮาหันก่อแหมอันหนึ่งนั้นพี่น้อง เมื่อกุนนีนาเวห์ตังหลายนั้นกลับใจมาหาพระเจ้าแล้ว โยนาห์ปินซื่อ ต้องเนอะ พระเจ้าอีลุงโทษเขามันซื่อ ต้องเนอะ แต่เมื่อเขากลับใจ พระเจ้าก็บ่ได้ลุงโทษเขา การกลับใจอันแท้จริงนั้น ก็คือเป็นการแสดงออก และการกลับใจจากตังในใจเฮา และพระเจ้านั้นก็รับรู้ภายในจิตใจของมนุษย์กุนเฮา ในเรื่องนี้ อันไหนที่เป็นการแสดงออกถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกว่าพระผู้ช่วยหื้อรอดอิมา โยนาห์ที่อยู่ในต๊องปลานั้น 3 วัน 3 คืนที่เขาอยู่ในต๊องปลา อยู่ในความมืด ผู้ช่วยที่มาในวันตังหน้านั้น ก็คืออยู่ในอุโมงค์ความมืด 3 วัน แล้วก็อีปิ้นขึ้นมาหลังจากนั้น อันนี้เลาะ อันนี้คือการเล็งถึงผู้ช่วยองค์นั้น ถ้าใครมีเวลา ก็เปิดในพระคัมภีร์มัทธิว บทที่ 12 ข้อที่ 18 ถึง 40